À l'origine, un malot, c'est un taon, un insecte, une sorte de grosse mouche trapue, dont la femelle se nourrit du sang des bœufs, des chevaux ou d'êtres humains. En latin, malum, c'est mal, mauvais. C'était un juron équivalent d'un mot de cinq lettres que nous connaissons bien. Le taon est mauvais, surtout en ce moment. Cette mouche à gros yeux ne pique pas, mais elle mord. Elle arrache un petit morceau de chair avec ses mandibules. Sa morsure est très douloureuse et fait couler le sang. Le malon, c'est la croûte qui se forme après la morsure du malot. Le malot, c'est également le bourdon, le Bombus terrestris. Pendant longtemps, le bourdon a été appelé le malot, car considéré comme le mâle de l'abeille, le malot d'abeille. Contrairement à la croyance populaire, le bourdon n'est pas le mâle de l'abeille domestique, mais appartient à un autre genre. Les bourdons vivent dans un nid, souvent dans le sol. Il existe des bourdons mâles et des bourdons femelles. Le miel de malot existe, mais il est très rare, car seule la reine bourdon passe l'hiver. Tous les autres bourdons meurent. La confusion entre le taon et le bourdon et la fusion entre deux noms d'insectes différents vient de là. Pour certains, le malot, c'est le taon. Pour d'autres, c'est un bourdon. Dans le Boulonnais, un malot, c'est un bourdon. En Picardie et dans le Nord, ça peut être aussi une guêpe ou un frelon. Chez nos cousins ch'tis, un pipi-malot, c'est un frelon et par extension quelqu'un qui fait beaucoup de bruit. Pipi-malot, c'est également le nom d'une troupe de carnavaleux à Douchy-les-Mines, en dessous de Valenciennes. À Belle-et-Houllefort, sur la route de Bellebrune, on trouve la Maloterie, une ancienne ferme du 17e siècle, transformée en chambre d'hôtes et salle de réception pour mariage. Le nom de Maloterie vient peut-être du bruit que l'on entendait sur ce domaine. En néerlandais, un malloot, c'est quelqu'un qui fait le pitre, l'idiot. De quelqu'un qui ne sait plus où il est, parce qu'il s'est cogné la tête ou parce qu'il a trop bu, on peut dire : il est comme un malot qui vient d'arcevoir un coup de casquette. Il est sonné comme un bourdon assommé. De quelqu'un qui râle tout le temps et qui finit par créer un bruit de fond, un bourdonnement, on dit : On dirot un malot dins eune boutelle, li. Rien. On dirait un bourdon emprisonné dans une bouteille. Li, on dirot un malot dins eune boutelle. À quelqu'un qui se plaint tout le temps, qui raconte toujours ses ennuis, on peut dire : Avec tin crin-crin, là, pff, t'es comme un malot dins eune boutelle. Oh, ti, avec tin crin-crin, t'es comme un malot dins eune boutelle. I molonne comme un malot dins eune catoire. Il fait du bruit comme un bourdon dans une ruche. Il râle, il se plaint tout le temps. Ses lamentations font un bruit de fond continu. I molonne comme un malot dins eune catoire. Moi, c'est une expression que ma mère, elle disait souvent, ça. I molonne dins ses dints. Hein, donc, il parle sans trop ouvrir la bouche, hein, donc i molonne dins ses dints. D'un vieux râleur, on dit : ch'est un vieux malot. Un vieux malot, c'est un vieillard qui bougonne, qui râle continuellement. C'est un grincheux, un rouspéteur, quelqu'un qui se plaint en murmurant entre ses dents. Espèce ed vieux malot. Ouais, espèce ed vieux malot. Oh, arrête donc. I y a des gins qui s'lèvent au matin du mauvais pied. I font eune graine comme el croupion d'eune glaine. Is ont eune figure sure comme quéqu'un qui vient d'avaler, cul sec, un litre intier d'vinaigue. I sont toudis in train d'wigner et d'es plainde. Ch'est in pinsant à ches gins-là que j'vous propose aujourd'hui el vieux malot. Là, te m'maltraites ed vieux malot, mais te sais-tu quo qu'cha veut dire ? Ch'est pas un mot qu'in mien, bélot. L'malot, ch'est eune bête qu'in frot bruire, ch'est l'bourdon qui n'fait qu'marronner quand un jonne goret i rouquetonne. Ch'est ch'ti qui n'arrête pas d'grouler et d'sur tout et tartous molonne. Non, j'sus pas d'chelle race ed gins qui font toudis eune drôle ed tête, comme quand in a eune rage ed dints et qu'in s'sint pon à s'coyette. J'voudros pon ête ed ches cocos qui font l'hure quand in s'approche et qui, mal aimables, tournent l'dos comme l'cochon qui n'aime pas s'coche. Non, ne m'maltraite pas d'vieux malot, comme un mécant qui fait eune graine quand i aperchot deux jonnots qui, dins un coin, s'frottent el boutaine. J'sus pas un vieux pigeon maco qui, milant deux jonnes créatures in train d'es donner un bécot, va dire du mal et du turluplure. Non, j'sus pas d'chelle race ed gins qui d'sur el jeunesse les méprise et prétind que dins sin temps, au moins, in faijot pon parelles ed bêtises. Car mi aussi j'ai eu min temps. J'ai bécoté des bonnes amies, j'ai jamais rougi pour autant, car l'amour, ch'est l'cadeau d'el vie. Non, ne m'maltraite pas d'vieux malot, comme un mauvais diabe qui s'importe et crie après eune grelée d'margots qui vient ratourner par devant s'porte. J'les laisse crier, vive, sauter, grimper, courir tout à leu aise, et i n'font rin d'mal à rigoler. Et j'comprinds que d'faire cha leu pèse. Non, j'sus pon d'chelle race ed gins qui, après les gosses, toudis râle, et quand in jue près d'un gamin, et j'vas li confisquer leu balle. Des fos, si cha tombe, ches margots ont un père qu'il est au chômage, et comme grandes vacances, i n'ont qu'cha, alors laisse-les courir, ch'est d'leu âge. Dans la marine, un grisard aussi, on dit quelquefois c'est un malot, un gros grisard. Hein, ils sont là dans le coin, puis, hein, il crie un petit peu doucement comme ça. Donc il se malote, en fin de compte, et on appelle ça un malot. En vieux français, maler ou démaler, c'est se lamenter, ou bien tourmenter quelqu'un. Faire maloter les gens, c'est les faire râler. Au pas, i va mette sin grain d'sel pour faire maloter tout l'monde. Grand-père, il aime bien rajouter de l'huile sur le feu pour faire râler tout le monde. Celui qui malote, c'est le malotard, le maloteux. Celui qui gronde toujours, qui n'est jamais content. Maloter, c'est aussi un peu radoter. Oh, qué malotard, ch'ti-là. D'un pessimiste qui passe son temps à se plaindre, on dit : Quo qu'i r'malote dins ses dints, li ? Qu'est-ce qu'il murmure entre ses dents ? Quo qu'te malotes dins tes dints, ti, là ? Quo qu't'as à dire ? Pour montrer que ça ne sert à rien de râler, on peut lui dire : Mais t'in fais pon, don. Dins 100 ans, cha ira mieux. C'est sûr que dans 100 ans, on n'aura plus de problème. T'in fais pon, ti, dins 100 ans, cha ira mieux. Te t'malotes toudis. Se maloter, c'est bougonner entre ses dents, comme le bruit des malots, des bourdons. Celui qui se malote se lamente, maugrée, se plaint, rouspète à voix basse en se parlant à lui-même. Un malotard, c'est celui qui ne fait que se plaindre, geindre, se lamenter, grommeler, ronchonner, grogner. De quelqu'un de malade qui se plaint, qui geint, qui gémit, on peut dire : Oh, bah, li, i s'malote toudis. Il est tout le temps en train de se plaindre. Il se plaint toute la journée. Qué mignard, i s'malote toudis, li. Ouais, à l'origine, c'est un gros bourdon, hein, on appelle ça un malot, hein, les bourdons noirs, là. Mais quelqu'un qui parle d'entre ses lèvres, on dit : i s'malote. Hein, donc il fait le bruit comme un bourdon, hein, en fin de compte, c'est ça, hein. Oui, i s'malote pour rin, i s'malote toudis. Malote pour rin. Quand on a de réels problèmes, là, il a de quoi s'maloter, il a raison. Eh ben là, il a vraimint de quoi s'maloter, hein. Pouh, il a pon d'chance, hein. Il a vraimint de quoi s'maloter. Là, il a de quoi s'maloter, hein, ch'est vrai. Elle a pon d'chance, hein. Et s'n homme, il est jamais contint. I s'malote toudis comme un hourlon dins eune boutelle. Il bougonne, il ronchonne tout le temps et fait du bruit comme un hanneton enfermé dans une bouteille. Li, il est jamais contint, i s'malote comme un hourlon dins eune boutelle, li. Ce à quoi il peut répondre : Ch'ti qui s'malote pon, ch'est parce qu'i vit tout bout. Celui qui ne critique pas ou ne se plaint pas, c'est qu'il ne s'intéresse pas à ce qui l'entoure. Il faut se plaindre et faire du bruit pour exister. Ben oui, ben parle toudis, hein. Ch'ti qui s'malote pon, eh ben ch'est qu'i vit tout bout. De nos jours encore, celui qu'on n'entend pas n'existe pas. Ouais, c'est pas faux. Ouais, quo qu't'armalotes dins tes dints, ti ?